Eaa i aue? Taku akara nei i teia uianga, e uianga tangata teia, e uianga Kerititiano teia, e uianga Atua teia. Eaa i aue? Mata tangata. Kite tatou, tamariki o Iseraela, kua aue rātou i te vai, kite tatou i te mana. Ana mai rātou ki te medebara, aue rātou e tae rātou ki Kanaana. Ko te tangata, tū tangata, aue o te tatou rekareka, aue o te tatou celebration. O tūtū teia, tū tangata tērā. Tū Kerititiano. Eaa i aue? E i toku manako teia te mea te aue ua mai te orometua noo. Ko te i toku manako teia kare o mātou orometua ake i PIPC Newtown. Manira, taka pau mai teia te Kerititiano. E i toku manako te aue ua mai te orometua noo ki te Ekalesia PIPC Newtown. Eaa i aue? Ko te tū Kerititiano. Te aue nei te ua te au orometua e rūrū nei, e topa nei te ua te orometua. Topa nei e ā tū o te one tā rātou ua e rūrū e topa nei. Topa nei ki runga i te mataara, tangata i ara tangata, ki mataara, te apo. Topa nei ki runga i te one pakia, tupu mai, kare i rava ana te one, mate atura. Topa nei ki runga i te one ngangaere, o te tītā, tāpoki atura e te tītā. Topa nei te ua ki runga ake atura, mana tō tātou e te aroa nui o te Atua. Koia nei au na taku Ekalesia. Pastor John. Rātou ko Pāpā Tai Tumi ko. Rātou ko te Ekalesia, rā tēnā. Pai tā kotou mai. Atu mua ra ia au e tatou. Tae te mo ya ke no amano. Wari ki te mama. Au e atura. Au ke ma ki te yara. Au e ni la matea. Ko te pati ko te mone ke tato e te yara. Ora. Ko tenei io, ko te Ekalesia nāko. E toku papa tauturu orometua, e toku mama tauturu, e te mama o te Ekalesia, taku Ekalesia. Oria, a matou e toka. Io te matou, o te rā, ia kotou, pure ko pure ko mama. Era na ko ta to, tu ne tu ya na, ya wi ya wi. Rai to ma ta kan. Ya wi ya wi, a ta ko ya wi ya. Ya wi ya wi. Para ki ta ko ni ko me ne pe ya. Ya, ya, ya. Ka mea, mea na ki te moni kē. Apai tatou i to ngai evangelia. Aku e ka tame. Te amo no te tumu vai.